liba. Ihsa, sanya bashanü dikehba, dikehrü, dikehlarüti, ko yusirüti, ashu amünyelanü, nyitsarü khütoi, hiba, müpanye te müchang, World Sunday School cum müpanye school graduation program la, abi nengsenü, müpanung atsalang ebo nyichehnü, am hiba amübükuh la zaro nü liro, nührü apüm, Jisu Khrista nengla künyangsenü kyachore. Chanyang kyo wünung program ita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur World Sunday School cum müpanye school graduation. Nyetro, 5th November 2023. Pekya thüre AM. Pianist, CC. Khüdu, thüpcheh langnünung avisi anar board member. Atsiyo tangki danang takola azitore. Asang Bible action ze khinung azarüti. Akünyang yu, Tsitung la board chairman. Münga abi nengseng azarüti. Thüro, amübü anengse chanung Lipisela women pastor. Graduation azarüti nengdang tangki danang chaba ko certificate chanung Reverend Thridong Pastor. Ke khila Christian Education Ministry. Taku chiyanung pekya. Chongbila Christian Education Supervisor. Thüre yunü. Yu atsingsela rükucheng. Azikeh yu thüro khüdunü taku. Achore Reverend Thridong Pastor. 11, achangka tangki dangnang amülongnü. Chanyang kyo wünung program hütsüroi linung. Hallelujah. Ami kau balaba, ikalabra itsangrang. Nana chanyang sa, hiba na masa amübü nyümong. Amüla irekyang akang tsaying de king yo bajaba. Hiba na masa kukhüm la rochi sonung tsa tsa müwajade, akhudiba na nengsere. Hiba na masa kukhüm buki, na müitsurüti, azikyo chanü dikehba amüla bachi khüdoi. Nü khyang chingring chonü hiba na masa kukhüm buki zaro liro. Atümung akang Tsingrangba nünü müwajünü. Amüinü chinü liba wa Tsingrangba. Na müitsurü adrong wa Tsingrangba hiba na amüsa kukhüm buki ronyenye. Mürochiba, chunung la, atsa kula, tsana na chungcha linung kole. Tsingrangba nünü zada nü rekyang akyangba jaba. Hiba na masa kukhüm la rochi sonung kya tsa arekyang, tsa atsa nünü müwajang. Amüi Tsingrang, na müitsurüti adrong adisa, akang tsaying de king khümcho yu bajenge. Hiba na masa ku mülümchiba, palu shuza tsatadi ni nadu lümthinü rachinung kole. Hütsüko Tsingrangba nünü arekyangsa, na masa ku yangchinungba anyichiba ko alümchiba amüla jangko na masa ku yang rosong. Amüinü chinü liba wa Tsingrangba chenge hiba nyümong amülala. Ihrü pümchinü nüpa, thüpchung la khüdoi aning yo liro, hiri apüm tsa Tsingrangba, adikehnü achangka dashi, khüdoi thüpchung dikyo wünungba lirnang, nü Tsingrangba rü anü masa ate ihrü yola rongko, anü masa nü lümcho la no wünung, ate nü anü masa hiba kula rongko nünü ihrü belang. Pümji khang chingring chonü, hila, Christian Education Ministry labilanü, akünyang yu khüdu chomütsinungba yare. Akhudiba, ihsa Reverend Pastor banü nükonü, Lithro Board te, Church Board te, khütang künyang choba müthesore. Ihsa Church Board nü, Christian Education Ministry, tsata apüm la, arühnü, yangli chonü, throze tsanü, Christian Education Ministry kang, nguchi apüm la arühnü throze tsa trocho nengdang, ihsa Christian Education Ministry, ade dashi ako ngunü tsiyale, Lithro Board te sa khütang künyangre. Anyiu la, taurüti te künyangcho müthesonyare. Ihsa taurütinü, alang thüre la, throze tsanü, ihsa tsuzarüti hiri, ade azizi du pümle hila, Tanyisü, kang thüre münga, kang mükya khanglang le, hirinü ihsa lithro langnü nungbai. Hirinü ihsa lithro tikehnungbai. Hirinü ihsa yucho tikehnungbai. Hütsü nyichinü, taurütinü, lang thüre la throze thsanü, ihsa Christian Education Ministry throcho kulam, shulüm, nührü apüm desü khütang künyangcho müdhe sohre. Asangla, hila ihsa Christian Education Ministry Supervisor, Mrs. Chungbi, abinü langnüchola, chinyi dashi ihsa Christian Education Ministry, khütang akoh ngunü tsiyale, abinü lümlong atsauba lanü hironü, lümlong atsauba lanü tonü, ihsa ministry tsü, khütang tsünü tsiyale, nübükede khütang künyangre. Adesü, alaa tsünü, ihsa Christian Education Ministry child teachers, nührü te khütang künyangcho müdhe sohre. Ade dachila ihnü ini observe thsachoba. Ihsa teachers ti tsü khütang dedicated e. Khütang dedicated, khütang sincere, ko arühnü lümlong atsauba lanü tochinü. Ade dashi ihsa azarüti arühnü nanoyale, ko azarütisü khütang azikehuba la tsiyale, khütang künyangre, arüh yo dedication, sincerity, kang arühnü creative idea, khütang bichinü, atsauba lanü ihsa azarüti nanocho, nührü te khütang künyangre. Ko, adesü, ihnü nüpa church board member ihrü müngae, ihsa ministry la, ade dashila, ihrü nguchirochola, church board tisü, khütang müsichonü, palu kukhi phamüling pehjüba, ihsa child yo nguchi chürode, tsüta chürode, arühnü nguchi apüm la throze thsacho, khütang künyangre, eda nührünü, eda ihsa child ministry la, throze thsacho, nührünü lolüm khyüchola, Tsingrangbanü alaa müwajüng. Ko, adesü alaa tsü, ihsa azarüti, ihsa Christian Education Ministry, thongchinü, ade, throchinü, kangchinü yohpüba, ihsa azarüti hiri mürore nangla, ihsa tu amii mühle, ihsa Christian Education Ministry, hütsütsü mülinungbai, tanyi azarütinü, chinyi dashi, khütang müküpnü, ronü, arühnü atsauba lanü nyichuyale, Five fingers here, five fingers there. Put them together for a prayer. When I am sad, when I feel scared, five fingers here and five fingers there. You hear my prayer. You're always right here, no matter where. Five fingers here and five fingers there. Five fingers here, five fingers there. Put them together for a prayer. When I'm smiling ear to ear, five fingers here and five fingers there. You hear my prayer. You're always right here, no matter where. Five fingers here and five fingers there. You hear my prayer. You're always right here, no matter where. Five fingers here and five fingers there. Five fingers here, five fingers there. Put them together for a prayer. When I am sad, when I feel scared, five fingers here and five fingers there. Ta taurüti khütoi künoti ko au atpati ronü liro, ihsa khüdubi pümji lanü yamüsunung, atsüba ihsa lasih khyang yonglang dangkhidangnang yade ihnü anengse cho yuba chore dangkhidangnang khyünung. Atpati yamüsunung kihchire. Dangkhidangnangre. Lüpcho apüm michah, Abüdongba müwajüpung chihepung uwa nü khyang anengse chore. Hiba nyanya atsa te aro, amüiba wa Jisu, hiba kukhamboki, nü Tsingrangba rü achomang khala jingte. Tsuzarüti, turüti, azazi, apüm künyang longpinü, nü Tsingrangba nü jüba, jije lang lang papa te bipa, nü Tsingrangba müpa nü yate, ihrü jije ti hiri apüm, ihrü amüpa hiri apüm nü nü kyachocheba khüdu sasuna he. Amüiba wa Jisu, ihrü akang amüpa, amüiba wa, ihrü kuthsi amüpa, lüpcho hipa, nü Tsingrangba rü khala jingte rode, Jisu nü nü müwajüna he, nü nü kyachocheba khüdu sasung. Amüiba wa Tsingrang khinü müyonye sala khütoi, atsara lanü akyangba kyanyanü nü müpa nü liro, nü Tsingrangba nü akyangba da cheba nü nü jüna he. Khütoi, kukhila, akünyang la chi, mükyanü kyanyanü nü müpa nü liro, nü Tsingrangba nü müwajüng, arü tsataba nü chikhi müwajüng. Tsuzarüti khütoi, khimathila, pekhu banyaba kyanglanü, Abüdongba Tsingrangba nü khyang müpa nü liro, arü müpa sünü nü kyachochena. Tsingrangba trüba tsü lümlong atikeh. Turjing ring trüba tsü aronung shang nengdang. Ashiba lung waba tsü, iya yo chongi nü zijenung. O ile de long lam linung. Ishangrü te sai atsa müsonung. Turüti te amüyu wanü tu chotanung. Yu amütsa müchonung. Amütsa tsuyungba mütsunung. O ile de long lam linung. Hiba kang 2023 kang Sunday School azarü arüh mükepa sang nü graduation thsare. Ade, azarü khütoi graduation thsaro, nührü apüm nührü pümchi lanü yanungba nührü te kihchire. Graduation thsarü azarüti hiri linung. Miss Vizala, aza Supermarket Colony lanü thsanung. Miss Yutila, Full Nagarjan lanü. Dingbila, Mon Bosti lanü. Pharam, Signal Angami lanü. Ajingla Anar, Burma Camp Colony lanü. Yotila, Duncan Bosti. Tsiti, Oriental Colony. Lucy, Borolingri Colony lanü. Thingrila, Uravila Colony lanü. Zibila, Supermarket Colony lanü. Lina, Duncan Bosti. Chasila, Fellowship Colony lanü. Livila, Full Nagarjan. Yuthela, Signal Angami lanü. Lilemla, Signal Angami lanü. Selivila, Duncan Bosti. Jasu, Nepali Bosti lanü, Colony. Longtiba, Kachari Gaon. Joel, Duncan Bosti. Apili, Supply Colony. Shulong, Kachari Gaon. Atsoba, Supermarket. Thedisu, Duncan Bosti. Hiba pekya graduate thsaba azarüti nengdang ihsa dikehrü Reverend nü müsachinü, chingyalang tinü dikehba arüh youth department kang ihrünü khakhuji jünung e, hütsüeko dangkhidangnang mükhede. Ihsa youth pastor nü ronü arüh aneng ko tu colony la liro hütsü kyachoba, shomülang angize youth program nü dinü tikeh arüh nohlüm papa tila chichonü ko azarüti hiri youth nü radanung bang. Hita shi ihrünü hiroko youth department kang chare konü youth pastor hila khübiro songere. Ihsa yudsirüti lasih ninglang dangkhidangnang nü müyade, amülung ninglang ihnü dangkhidangnangre. Ko amichahba ihrü khümje jabung aborü kang Tsingrang nü adikeh ko achangka, ihrü suro nyümong mülang roh-i tange hiroh-i, akhunga zii kyalanü, lümjingnü, child class, Sunday School class ti apüm kohcheh, nü yu nyicho, nü yula kangchehnung tsü, hiri tsuzarüti nünü müwajüde, nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Nü-i papa, nü Khrista-nü ihrü khyang müwacho, yoba jüchonü, hallelujah Jisu. Child ko Sunday School, nü-i apüm thüm, chünye dinü dikehba, hiri tsuzarü ko shümtsurüti, hei kunu mülungla züdunü, adesü nü nguchi, rangcheh nguchi, limih lümlong yangchi, lümchungnü tingkeh papa liro, hiri apüm kohcheh banung mükapde, atsatsa tsarü pamaling apüm lanü, akohngu nünü sharing nünü khümki yaling. Nyümong khüdu limih lümlong atsa nguba, nguchi atsa ngu, langnürü, langnülarü, ade king, nü dikehrü, ade king charo mübade. Nünü arüh akang langi ayong khümki shüpti, kunu mülungla akohngu todarü khüdu khüdu thsasong nünü rong rükongba. Hiba achibi, nguchehnung tsü akohngu thümsohcho, anengse ko atichi amülacho, müsache, nü khehla biyocho, au aturü amna amüsa ninglang dangkhidangnangre, nü lang choroh-i du thsa. Amen. Jingmingcho pümji ko shibülung lirüti. Sunday School wücho ajingcho adrong lanü khütoi anyüh ini ta changtare. Ih azate atsa mütsa tu mümüdhe palicho, ta khode ih Sunday School wünung dikehcho, ih akang la amülichiba adrong rocho. Authority nü Bible yukheh papa adrong ihrü khyang tsingicho khu, Tsingrangba ala müdhecho ko saying atsasü adrong nyichocho. Hütsü du mah pü Sunday school ko VBS lang activities lang papa la zicho khu, yusi atsa khi ko Tsingrangba amüsa yusü adrong nyichocho. Ihrünü sharang atsasü adrong külüpcho. Ihrü authority khyang hi yonyüre. Nührünü ihrü khyang mütsire pü nyichijünü ko lungpinü atsoba la ihrü tocho nengdang khütang künyangre pü müdhesohre. Nührünü ihrü khyang Sunday school la tu tocho, ihrünü apalang khütesü münyichochinung. Ihnü ihrü nirüti tesü hi nyore. Sunday school la ziba tsü ajingcho amüla lile. Hila nyichoba ri nührünü apalang khütesü münyichochinung. Sunday school la palu yu tranung ko khinung nyichoba sü ajingcho amüla lile. Hütsüeko khode nührünü, nührü atorünü nührü te nohlüm khyanung tsatsa atsa chüro, tatsire pü zing ko Sunday school lede ronung mükam. Achangka la ihrü turüti te hi yonyüre. Ihrü azarü tsü nührünü külüpjücho lang la tsire, hütsüeko ihrü lang tsü lede Tsingrangba müdheba la thsasong. Nührü trahzeh ihrünü mütozah thsatare. Müso. Ade chiye jaba bekha lingere ko ihrünü chiye jaba hi tui ko devotional la khero khangla azarüti khyang appreciate thsangere. Azarüti khyang ayung arüh müsi jüchoba, azarüti khyang ayung absent müthsachoba, saying thsachoba, hiri la ihrünü azarü khyang chenge ihsanü hila, amülung la chiye khüdu jaba tsü, hütsünü arüh akang külüpnunge. Chenge hila, turüti bede prize khüdu arühnü receive thsaba tsünü, khyüchoba tsünü, arüh akang hütsünü nünunge. Khürü nengdang la hütsü arüh yo, adila ching mütra atsauba tsibasü thsanunge, hütsünü, ihrü müling müchadare ta hütsü, turüti bede appreciate thsangere. Ningchidarü khütang lile, tange teacher nü müdhele. Adüzünü azila, azila, khütang lile, tange khürü la ihrünü azila ke, khinung khürü la azila Sangtam. Vilila, Vilila, khütang lile, ta teacher nü müdhele, khürü tsü Vilila müling tsinung, hütsü teacher nü müdhele, arüh register la enter thsacho, khürü tsü Vilila Sangtam. Aningchida khütang lile ta teacher nü müdhelenung nü konü, hütsü akhu yongere. 2023 kang Sunday school la azarü 379. Sunday mokhu Sunday school aning enroll thsachoe 379. Hütsüba 379 lanü October chonü la 218 azarünü exam thracho. Anyingcho hütsüla child ko class B zele arüh la exam müthrasohre ko thare. Mükyo chungyo tsüla Sunday school flying visit thsako, rongya de ro, mürongya de müro, khürü la aning thrako müroba, hütsü nye mükyo shi thsachoe, anyingcho azarü khütoinü aning thracho apümnü exam jüko. Ihnü ade 100% yo akho chen tsinunge, hila ihsa apümnü nguchinung khüdu tsü azarü Sunday school dikehba February chonü la dikehchoe. February lanü exam jüba October nyangya ta shila 40 Sunday. Hiba 40 Sunday sürünü absent müthsacho arüh khyang du jünung. Azarü khürü la March la du rochoe. February müro March lanü rocho. March lanü October khütubisü absent müthsa ta arüh khyang la müjünung. February Sunday school starting thsade sürü rochonang 40 Sunday sürünü present thsachonang arüh khyang du jünung. Azarü khürünü khütanang khüdu aning ro pümngesü ihsa apade dikehba, ro pümnge arühnü aning tsü mülingchoko thsa khanglang hütsüla ihrünü lang mümütocheko. Tunüo aning tsiba hi tsü teacher mii chiye bichinung thsachonü anyüpi asangbi khi thing tsichire ta hütsüla khütanang khüdu mülaling konü Sunday school ronge khütubi du absent müthsange prize müngoko thsa khanglang mümütocherebe. Anyüla, azarü la khürü la Sunday school la rosohrü mübüla, aning mii mütsiye denü pache nü desü turi yanglang hilang kuro bire, hütsü kyoba nohlüm khürü la ihrü teacher nü lang mümütochenge mülang bechang nü choba. Chakangkang azarü 379 enroll thsabala chanyang azarü thare takunü 100% yarebi. Kamadio arüh turü la absent thsako linung yarebi la tsü. Ta azarü hiri thare takunü khütubi mii absent müthsa. Hiba pekha teacher tinü yanglilüm nührü tsurüti tsü müdherü thsachonü arüh apüm khütubinü cross ongere. 100% khenungba arüh azarü arüh thare taku khütubinü cross ongere. Class B lanü nya, child lanü khütumi müzi, class B lanü nya, Pitila. Zaza changla Pitila. Pitila. Aya, absent müthsa. Alishang. Alishang. Nührü changsa chorong nü. Class 1 lanü Chisila. Chisila. Zaza chorong. Achamro. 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 Class 5, class 2 lanü V V K Sangtam. Class three lanü Tangvila. Atsala. Vipila. Class five lanü Achungla. Achungla. Azila K. Zivila. Class five lanü Zivila. Nührü azibarla daro. Zivila. Vilila. Lisu. Class six lanü Atungla. Athingri. Athingri. Lungdise. Namthali. Acham. Jesse. Discipline yosa yanglilüm teacher nü müdhere ko hiba bekhyah kang ayungla azarü tsüsang nyereba takulanü arüh kehnü discipline atsau thsachoba ngunung. Discipline tsü changdu pümchoba nengdang mah ta teacher nü tsingdhingde lalingchoba, teacher nü nohlüm khyasode khyüchoba, abi yo participation overall classroom ko hütsüdu mah ta saying atsau thsachoba. Hütsü class one lanü Yuzila. Class one lanü Yuzila. Class two lanü Shangbila. Class two lanü Shangbila, Sangbila. Class three lanü Therili. Class three lanü Therili. Class five lanü Koli. Class five lanü Koli. Class six lanü Lümdila Yong. Lümdila Yong. Class seven lanü Lümthali. Kharala anyi bisungunung e, Lümthali. Class eight lanü Jesse. Adi exam yo class 10 lanü Lina. Adi exam yo thsanung e, exam result thsanung e. Class one lanü tikehnung, class A, B, tashila exam mühle, class one lanü. Aturüti te ihrünü khütang prize rungnüm yade, azarünü 100 ngure ko, Sangtam yula. Arüh answer paper, chingilang arüh khyang thsanung e, kuchibo nünü thingthingnung, turüti te kihchire. Class one la first, nyitsarü asang nü nguko, nya asang nü ko hiba, prize thsanungba nengdang, teacher tinü, rungnüm nü yade, Mr. Albert, Christian Education Board Chairperson, exam yo gift, nünü azarü khyang thsasohnyire, khüpiro sohnyire, Mr. Albert, Christian Education Board Member. Azarütinü ihsa board member, amo, awa khehlanü chingkhenung nü. Class one la first, nya asang nü ngucho, hütsü 100 mark ngucho e, Chisila, Tangbisila, Winnie. Za müthehchang nü, teacher nü. Tangbisila Winnie. First prize. Tangbisila absent nü, okay. Tangbisila absent. Winnie, second Raleigh. First tsürünü 100 mark, second Raleigh nü 97 mark, ko third tsü nya anya Tingbila Hobisi Sangtam 95, ko Ayoti 95. Tingbila Hobisi Sangtam 95. Ayoti, aza abinasa 95, Ayoti. Za za kuro song nü. Class two, ready thsayanung, class two. First nya khüdunü, second nya ngenü, third nya ngenü ta nguko. First, Avila, 100 marks. Avila 100 marks. Second nya ngenü 94 each nguko, Sero Litila. Sero Litila. Sero Litila. Third nya ngenü nguko, Zivi Vivi. 91 each. Zivi Vivi ngenü 91 each. Class 3 la, first nya khüdu, Tangvila abinü 95 ko first. Second, Therili, 89 marks ko second. Third, Trivi, 88 marks. Trivi, 88. Kai jasa song tümüsa. Ayung lang la sa ko do zele. Class 4 la, first Heza, 73. Second Ropila, 60. Third Lamdila, 59. Class 5 la, first nya asang na nguko, hütsü 100 marks each nguko. Adena anar, Koli, Vilila Sangtam, ara asang na 100 ko hütsü first thsanung. Second, Azila Sangtam, Azila Sangtam, hütsü 91. 91. Third, Asham, 85. Third, Asham, 85. Class 6 la, first nya khüdu na nguko, 99 tsü Chingbila. Chingbila na 99 first. Second nya anya na nguko, Tsungrola and Charola, 90, 90 nguko. Tsungrola and Charola, azarüti nü zana ronung nührü aneng tside. Third, Lamchi Chingla rü 84. Lamchi Chingla rü 84. Class 7, first nya anya na nguko, Liro Chamla and Likhamla. Liro Chamla and Likhamla, 100, 100 nguko. Class 7. Second, Chadula, 98. Chadula, 98. Zana ronung. Third, Atsala, 95. Atsala, 95. Class 7. Third, Atsala, 95. Class 8. First, Riola, 95. Riola, 95, class 8. Tsitila T. Tsitila T, 93. Hütsü second thsanung. Third, Lichungla, Pilila, Sukhamla, arüh sang, 90, 90 each. Third la, Lichungla, Pilila, Sukhamla, arüh 90, 90 each. Lichungla, Pilila, Sukhamla. Class 9 la, Chungri Lila first, ko hütsü 63 marks thsanung, Chungri Lila first, 63, class 9. Zarong na, Chungrilila, 63, ko hütsü first. Asila, 60, hütsü second, Asila. Third la tsü Tekhingla and Virola, 53 marks, hütsü third thsanung, third nya nya. Asila second, 60, Tekhingla and Virola, 53 each, hütsü third. Class 10 la, first, hütsü graduation batch ti thsanung e, Lina, 95, ko abinü first khenung, 95. Second, Thingrila, 71, ko abinü second. Third, Livila, 70 marks. Livila, 70 marks. Oh, class khüde la ra. Class 1 la, Tangbisila, akobe. Room chichi choba 100 marks. Tangbisila. Cha chang wa zamyo. Tangbisila, abi mi 100 marks nguko. Class 1 la na, 100 marks. Very good. Ihsa apüm thali azarüti khyang khüdu bi khe tang chanung. Ade, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, khinü hütsülanü, bekhyah akhi kya du, ihnü khenung e, hütsü ko tsuzarüti, nührü te ihnü choda nyere. Azikeh, ihsa te, thapchela ze choroi, Deuteronomy 6, verses 5 and 6 tsü hita khinung. Azikeh yu tharo arüh münga ko tharo tsü hita khire. Abüdongba nü Tsingrang nü lasih apümnü, nühnü apümnü ko nüre apümnü müing. Ihnü chünye yuzeng jüba hi khodesü tümnüchah, hiri nührü tsuzarü te dong, nü kula lide ko rachide, Kyashang lide ko nguchide arüh te hiri tsü dong. Deuteronomy 6 verses 5 lanü khüi ihsanü khiko, arüh münga lanü khüi khiko, hilanü Tsingrangba yu khüdu ihsa te changta nyere. Hila yoba apüm tsünü Abüdongba Tsingrangba yu tsü atsingse khüdu kyonü hütsülanü tsuzarü tsü raseng hiba yu nyichonung shulüm khüdu bi ihsa müchang yakonü pemi khüdu khüdu dangkhidangnangre. Ihsa müchang yako dangkhidangnangnung. Uwa Tsingrang nü khyang dua nengse ko adichi amüla jüre. Nü amüi nü chomang khümki boki. Nü yu khüdu nyichonung mükapde. Amünyi ayati along müzi apüm khyamüi bejüba. Khrista yu khüdu yuje la ihrünü nyichonung amüwa ngunung. Azarüti, ihnü nührü te yu khüdu hi yonü dikeh nyere. Ade Bible amünü, awanü khüi khiko hi. Hütsüba yu tsü, nühnü nyikhang la. Abüdongba Jisu Khrista Tsingrangba yu tsü, nühnü nyikhang la. Aronung la, nü kanglang tsü atsingse thsanung. Nü ade study thsa school khiyaba tsü, atsau la koche wünung, nühnü Tsingrangba yu la rase ako hütsü yocho nyikhang la. Anyüu la turüti ihnü nüte yu hi yonyere. Tsingrangba yu atsingse la, hiri tsuzarü tsü nühnü nüche khang la ko rükuche khang la, nü hiko khanglang hiri tsuzarü ziche lümchingde nü künyang nü linung. Hütsüko turüti, nühnü chünye, hiri tsuzarü nengdang, mükhükehba, arüh wüliro linung phara jüba. Lithronü, ko sütinü, mükhükehba, tsuzarü nengdang, shinshin thsa jüba tsü, aronung, nü müling nengdang külüp jürüba mah la, yoe khanglang, lithro jingchonungba mah. Hütsüko turüti, lithronü khüta, sütinü khüta, nührü lang mütonü, ako hiri board member ti, ako authority nü khüta toro, hütsüta nührü kukhila, tsuzarü tsü simongu atsa, hütsüko nühnü raseng nü ko, Tsingrangba yu atsingse la, rükucheng nü, ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Tsange mütsange turüti ade hila pümbati hi nü tsure. Ako nyümong khüdu nühnü longmi lümnung. Limih la lide ninglang yanglih kyo lingya khang la. Nyangnyü romang dangkhidangnang la ako wüliro licho apüm la Abüdongba Tsingrangba yunü azikeh yu thüro la yochoroi. Arüh te lete tsingyong. Arüh te lete Abüdongba lang la tsehnung. Ako yuje la tsehnung arüh te tsingyong turüti. Limih la lide künyang linung shulüm. Nühnü adenü rasenü. Limih la aronü müita linung ako adesü ninglang yanglihsü künyang tanü wünung. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista neng la tsuzarüti. Parü Noah tsurü asang Shem, Ham, Japheth lichoe. Arühnü turü yochongi. Arühnü yuje la ako ngunü, aunü, singkong külüpcho la, yochongi nü trodapü, achangka nyümong, tsingro müsu, arüh khümcho, arüh singkong la, khüdunü khümchochoba, yochongi choeko, Noah tsurütinü. Hila Abraham tsurü Isaac nü, aunü sing tsü hing ho, au te tu külüpnung bao, mütsing ting, singpong tsü hing, hepü khake pipü, azonglang tsü püde, apu ta müpünungba, heko yochongi khüducho. Turü yochongi nü, müküp nü nguchinü, tsuzarüti, nü class khüdu anyü asang la khirü thsanung kohle, ta nühnü lango khüdu la nguchichele, ku la wochele, nühnü chair mahkhang, table mahkhang lango khüdu la sechele. Hütsüko nühnü tsang mükehchenge, kula nü khyang nguchi jüba tsü, nü khingchinung nengdang jürü mahnung, müküp nü nguching, müküp münguchi khang la, atu nührü kukhi ahoha thsanung. Hütsüko nühnü müküp nguching, atsa kang ko tsuzarü te hütsüsü yore. Amütsa tsuyongba, yongkha eta, mui amütsa eta, hitari tsuba yongba. Parü azirü alümjing, yocho münyi tsunge yonge, chünye Sunday school larüti, chünye child ti, nüla amütsu tsuba, ta lüpeta, wiseta, tunang tunang hitari seta thaba. Hütsü ihsa akang tsayangba du mah pü ninglang yanglih müwüchehnung tsü Jisu Khrista-nü thünyire. Hütsüeko mütsuba, tsuyongnung amütsa tu liro, hütsü tsularüti, ta tsunü, ako nührü te kihchire. Azarüti, turü sükhang la angai hila nührünü te tsü nying. Nü ade nührü turü yola, nührü turü tsü sap papu thsanung. Nührü turü tsü chonu tsi atsa turü thsanung. Ta kikhang müli, nüu ko nüta so bekhang la, amüinung ke, parünü nührü tsü mürürü ako tsinung ko. Mürürü, ako nüla yanglang amung anikula rangsho, turü so berü tsü, ai, tsuzarü, cho, hütsü kangnü, arühnü kangnü, nührü jünirü khüdula müpümnung, nyümong khüdu ronung tsü, turü sükhang bekhang lang hiri tsuzarü, yanglang rangbi rangsho ko, akhinung alang mülepü, parü kula lisohnung ko. Parü kulinung wüsohnung, nührü ade roh-i thangchi mülinung. Hütsüeko turünü, nührü rükute, listen message-o khing, turü müing, tuepü turü mümüiro, tuepü turü yocho münyiro, turü te tuepü nührü old model, nührü third class ko turü te nührü tuepü totaro. Arüh so bekhang lang, sünü yangdamnung nührü khyang. Ashibülung ronung, child ronung, Sunday school ronung, para tsü sünü jüro, sünü no roro, tsuzarüti. Arüh so bekhang ang. Nührü parü kula linung ko. Parü kula linung. Hütsüeko ang. Turü yocho nying ta. Tuepü turünü yoba. Yokhang la, eh, tatu, eh, tatu. Tuepü yocho münyiro. Hütsünü turü tsangnangrü müto. Hütsünü turü mükünyangrü müto. Nührü hitoi tsü school atsa la khiso, hitoi fee cho tuition khiso khiba. Turü yocho münyipü. Arüh palümse phamüling tsangnang katuba. Arüh so bekhang la. Nührü papa, mami. Nührü nüu nüta. So bekhang lang, parü kulirü kangnung ko. Parü kula li kangnung ko. Mükhichehnung, hütsüeko tsuzarü, nührü apümnü yocho nying. Ihsa müchangnü, hi khüdu nyichonung, ade, azika yu, tharo mangala, tsuzarü, hi nyingnü. Abüdongba nü Tsingrang, Abüdongba nü Tsingrang, nü lasih apümnü, müingnü, Abüdongba nü Tsingrang, turü yocho nyinung, Jisu Khrista yocho nyinung, müinung, Bible la yole, nünü apümnü, ako yolile, nü akang, nü fü, nünü apümnü, Abüdongba müinung ko nüre, tase, apümnü, Abüdongba, nü Tsingrang müing, nünü khode, azadenü, Abüdongba, Jisu Khrista müiro, Joseph Roy, nyümong khüdu sa papu, foreign limih la wü nguchinung. Minister kangnung, nü atirü kangnung, Abüdongba Jisu Khrista müikhang la. Hütsüeko, Sunday school la, child la khüdu pümro, Abüdongba, nü Tsingrang, nünü, nü tase, ako, nüre, apümnü, nü lasih, apümnü, müing, ako, Bible la khütang titsa yo lile. Proverbs 9:10. Choyo taku tharela. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sürünü Abüdongba jingring taro. Nü khyang Tsingrangbanü lümlong jano. Abüdongba jingring taba tsü lümlong atike. Nünü Abüdongba jingring tang yocho nying. Nührünü lede khicho khüdu ihsa müchangnü khinung nü. Azarüti ihsa müchangnü khinung. Ephesia tharo khüdu lanü asang Ephesia chapter 6 verses 1 to 3. Ihsa müchangnü Sangtam yunü khinung nü ihsa müchangnü nü. Azarüti palu turü te Abüdongba la yocho nying. Tunüo hi atsalang. Nührü müwajünung nengdang ko limih la nü kutsap linung nengdang. Nüu ko nüta jingring trang. Hiba yuzeng tsü anyingchocho keba akhudiba yuzeng lile. Azarüti turü yocho nying ako hütsünü nührü müwajünung, hütsünü Tsingrangbanü nührü kutsap yobajünung. Turü yocho nyi Abüdongba yocho nying. Ihnü nührü te azarüti, nührü te ko turü te yu khüdu yongyere. Nührü kula adüsü Golden Jubilee mungko Literature Board hütsüla hitu yoko. Sangtamrüti, Sangtam yu cha tsile, Sangtam yu chang tsile. Sangtam yu khüdu binü adela papa papa kang chomala tsibele ihsa ala tsa town la lirüti. Ihnü Chagangang adikehlang tikehchoba, tsuzarü khüdunü ngu tsü aurü tsünü khingyojüko. Akonü la ngu tsü, ngu khingyojüde, hütsüba tsuzarü azaba khehla phala tsü amüying khüdu yojüko mado. Aurü tsünü amüying yojüko. Hütsüeko ila amüying mütsunyako yorüba khali azaba tsünü uwa ila achangka mütsunya. Arübai. Amüying tunang mümüdhe, akyo tunang mümüdhe, tsuzarünü. Lüpcho Sangtam yu tsü, adela cha tsi yaleko, town la lirü tsurüti. Hütsüeko, outside la, English, Hindi, Nagamese, any other tongue. Apa yucho yu apüm nünü chong, outside la, ta, nükukhi la, nürü kula, nürü janirü tuepü, Nagamese nü chodaro. Nagamese hi, yo ekhang la, Abüdong müliba outside la khüta müchachonü market yue hütsü. Hita du amübükuh la mii ihsa nyichehta ba tsü hütsü amülah thsachonü chorüba du mah la nürü kuh la nürü jünirüti Nagamese tacho Sangtam yu du chong ihsa yu müing ta ihsa yu chah tsi leko ihsa yu müing. Adrongbi parü yola rüchide, Sangtamrütinü, ihrü backward reko, ihrü yu hila, parü yula, Sangtam yula, müchonung epü, sha ringchoba lileko. Sangtam yu chonung parü yula, shaba, ringba, turüti, nünüko, tsuzarüte Sangtam yu mücho, tsuzarüte Sangtam yu, atsalangnü münyichosohba, aronung la khütanung, alisohborü, Mon la zichehsohchoba, Konyak yu, English, Nagamese, Hindi, first class. 2001, 2 la tikehchoba, first class, graduate thsako, NBSC wünungba, akonü la wübü Kohima la, hütsüla NBSC jüde, nü tu nyitsarü Sangtamrü. Kikhang linü hütsüla, adesü, ihsa, nyitsarü, alisohborü, asu khümthang zehcho. Hütsüeko, ha, hila Sangtamrü mah arang, apa asu khümthangnü Sangtam yunü chotacho, Sangtam yu mümüdhe. Tu yangro alisohborü are, ayangrü alisohbo yunü chotarü, alisohbo yu mümüdhe. Epü yu khüdu anye chotaba, tsisohku, akonü la arüh board member chotarüba. Arahkheh Sangtamrü nengpipü, arahkheh alisohbo suro yangdong anengpipü, ro exam jünung müküpba tsüpü, hütsüla abi müthrochehcho. Kulang choroba i thopinü la la lide kula apunü ite alisohborünü alisohborü te English nü i ihsa yangrünüsü mümüi, Sangtamrünü mümüi, hütsüeko i Guwahati lang exam jünung jüre tsire abü tsichoba atikehcho lileko. Nyümong khüdu nünü Sangtam yu longmi ronung. Nyümong khüdu Sangtam yu hi nünü ade shase Sangtam yu chonung mii parü yu la la chotarüba. Aparü yu khang chotarüba. Tuepü backward yue koba hitoi sha ring kukhi la müchoro Sangtam yu. Sangtam yu chonung tuepü sharo. Nücho nü müchanü dikehpü parü Sangtamrü pü roba Sangtamrü. Chünye mükhi mücho Sangtam yu thanyinungba. Sangtam yu chonung shanungba. Ihsa Nagarü khüdu. Foreign langnü. Foreign lang wüpü. Khütang tsü tsingyu choile, Nagarü khüdunü. English yunü ya first class tsingyu ko, akonü la shisohba, arüh thapta pümde, USA rü, Americarü khüdunü, ai. Nü Nagaland lanü rochoko, hütsüya, nünü tsingyuba tsü hütsü, ko, nührü jümürü khi khüdu tsang, abü yochele, nührü jümürü khi khüdu tsang dala, oh sorry, ihnü jümürü khi mümüdhepü yochele, nü foolish. Nünü ade tsingyuba, English nü, Bible lanü tsingyuba hütsüla, ihrü Americarü, nührü yangroko, ihrünü shikachoba, copycat thsachoba, ihrünü shikacho chochoba, eta yujeba, Nagarünü, Nagarü jümü khi müdhenungba, nü unfit, ako yocheba, Nagaland lanü wüpü, USA lang wüpü, tsingyuchoba, yukheh adikehcho lileko. Nü jümü yukheh, nü Sangtam yu mümüdhekhang unfit. Ako nyümong khüdunü te yonung tsü ronung. Hütsüeko, yula khütang tsitsang. Asürü lanü yanger, ihsa ashimükhong lasü. Khütang tsü nguchi, hiba limih lanü khutsiko abinü. United Sangtam Student Conference khüdula, izenü pümde hita yocho. Ihsa Sangtam kunuti, ihnü ade dashi lümkehle, abinü chocho. Ihsa Sangtam kunuti, Sangtamrü thsanung hitoi shaba, nü süte sharo, nü khüdenü pochehcho, singlanü, lunglanü, nü pochehcho mah-o, parünü, nü tu nyitsarü khanglang Sangtamrü ako yonung shachonü, tu nyitsarü khang Satanrü. Münyichehsohba, nü tu nyitsarü Satanrü. Hita du yocho-i rübai. Abi khütang zi chürocho. Hütsüba conference la. Ipu nang kunü yuchichoba. Nang khinü yuchichoba. Ihnü chomüchire. Sangtamrü ko yonung shaba nyitsarü aurüti. Nü khüdenü pochehcho. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla, hiri tsuzarü tsü Sangtam yula nü cheng, nyümong khüdu Sangtamrü ko yonung mah sohcho de, aparü yucho ko müyonung, Abüdongba, Tsingrangba, yucha müchikeh hiba yu changdare. Tsuzarü tsü Tsingrangba chahnü tsiking, hiri tsuzarü kyo, tsa tsang, ta tsa yochongin, tangi, hiri tsuzarü kyo, apa khüdesü müngunung. Hütsüeko, education atsa chanung nünü khütang mükapre, tuition chore, lüpcho ako ngu school atsauba, Dimapur la school atsa yola atsati du yangchi khisoh rübai. Example, apa school adrong linge, ihrü tsurü la Little Star la du khisohnung e. Ihrü tsurü la Hope Academic la du khisohnung e. School atsa michah atsa la du khisoh rüba khangla, hütsüri nyichoba nünü tsuzarü tsü, Tsingrangba langla, abi yu atsingse la, no, tsero, mütsero. School la khüdubinü standard, fee la, lakh chi chinge, chanung, yangchinung, tsuzarü atsa kangsohnung. Competitive thsasohnung eba mükaprüba khang, tsuzarü nengdang, Tsingrangba yu atsingse la, no tsero, mütsero, ihsa apüm. Ihrü yanglila, ihnü tsuzarü te yore. Yanglila class anyüla khiyade, tu mümüdhe, English mümüdhe, Sangtam yu dunü tsingyu, rocho tsü, ya, tusü mümüdheba lide, yangli Mission Center la, khüdubi, India langnü rocho. Akonüla arüh, ashibülung khütang kyoyaba ihrü ground la, rüchiyade, India ba, ihnü, hütsü aning mahkhang tunü, tu mümüdhe, akola roba, ite tsü yoko, ite tsü, ihnü adeda shi lümkehba tsü class anyüla khiyade, "What is your name?" Ako mükhurang konü ite, "What is your name?" Tala ihnü, "The name is Thridong." Tala lingcheko. Yanglila ground la. Adesü abinü ite hita tsingdingko, "What is the name of your village?" Tala, "It is Alisobor." Ihnü la lingchobai. Ihnü nyichehba, la lingnung apüm tsü ihnü chongyarüba barüte, müko, school atsa la khicho mürü tsü. Ta nührü standard school la hitoi khiba, hütsüri tongkhu hita du nyicheh nyichoba tunung. Hütsüeko palu yu khütang müinü. Palu yu, yuje la nola mütsa kyo müinü. Adesü, ihnü hisü yore, longkhim la, class asang la khiyade, ihrü class rü. Hila, khürü pümkhang, mülang pehjang tange, liri sere, ihrü class rü, ako abi sako. Abi te ihrü teacher khüdunü, atsingurü khüdunü, adela English mümüdherü tsü hütsü shikanung kalaprübai, mükaprübai, akonüla abi te tsü Naga miss nü, "Guru to thing charta ase," ihnü ka English para kobi, ako yocho. "Guru to charta thing ase," ihnü ka English para kobi, tala. Sap yapa, miss tsü aching maya kele tala tha tang yo chacho. Hütsü nguba khanglang itsü adela abi tsü thingdak. Ye münyo yala. "Hey, stand up!" ite tsü. Chenge samale. Akonüla, tu mümüdheba pümrüba. Hita thingko. Akonüla ite tsü thali. "Guru to charta thing ase," ko kena. Kobi to English para. Adikehcho class 3 la pümde. Mümüdheba khirocho akangeko. Hütsüeko, nührü hitoi mükap tsü khi tsü, nührü nengdang foreign limih apüm nührü khela zeba khiyarü tsü, mükapnü, nola mütsa kyo, limih ashu la mii wü khisohnung nührü turü chah tase lile. Mükap king, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nola mütsa kyo, atsau la künyang longpinü, Abüdongba Jisu Khrista nengla nührünü yochonginü, turü yochongin. Tsingrangba müing, barütenü la, ihrü tsurü atsau kangsohnung eba khüta education la totaro. Hütsüta aparütenü la, ihrü tsurü tsü Abüdongba yu atsingse la nüchehnung. Hütsüla rükuchehnung ko nyümong khüdu. Ih shiziro, ih alongdi müliba suro la linge sala, khüta khüta nge. Abüdongba-nü langnünung epü dangkhidangnang hiri tsuzarü tsü nüchehnü. Abüdongba Jisu Khrista jingte nyümong khüdu yukhaba la rode, education khütoi jücho, arüh nengdang alih khütoi khübülung yoba jüro, ku khütoi thsa yoba jüroba Jisu Khrista-nü yangchi müronung, tange arüh ilang la tsehsohro mütsehsohro. Ako yangchironung ko. Limih shuza la du totaba Khrista yula münüchehcho khunü. Hiba atsingse lang la münücho khunü. Tsuzarü amütsa kangba khanglang. Adela arüh nünü thsajüba kula. Yongkha yong khode sünungnü angba yingyarü adrong lilenung. Hütsüroh-i müdikeh nyükhang la. Nührü akarüti. Hiri tsuzarü atsalangnü langnang, atsalangnü Abüdongba yula nücheng, Abüdongba Jisu Khrista yu atsingse la nünü khode nüchehrünang, nyümong khüdu amüwanung tsünü yangronung ko hiba akünyang la nü, künyangnü Abüdongba nengse wünung epü, hiba yu khüdunü changdare, nührü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng.